Per truep pères iel defin normal jì danter jënt, se dé la man o se bussé te n ambient publich. Ma per truep pères omosessuei iel mo al didancuei normal a scuender chësta pert de si identità. Michael Prinoth toca pra chëla persones che ne fej nia n sucrët ora de si urientamënt sessuel. Strano che musson mo al didancuei rujené de chësta roba, ajache ie dije for, un che ie, dijon, straight, per nglëisc, che ie normal, urientamënt sessuel normal, che cun na ëila, chël muessa pu ënghe nia fé n coming out. Y nëus, oder ie, ie é veramënter n problem cun chësc, ajache ie mussove jì da mi mami, da mi tati o da mi amici y propi ti dì che ie rate che son gay, oder ie son gay, son de l'autra spuenda, y chël ie nia saurì, muessi dì, spezialmënter sce te vives tlo te Gherdëina. Fé l coming out ie n var scialdi rie che se damanda n gran ardimënt. Sce la persones tuchedes ne dij nia de si bona che les ie omosessueles o sce les ne uel nia l fé al savëi, pona fej suvënz l'autra jënt l outing per ëiles. Chësc à majera pert na fazion negativa per la persona tucheda. Unfat sce coming out de si bona o outing tres d'autra jënt, tramedoi ie pruzesc nia saurì per chëi che ie tuchei. Ie muesse bën dì, ie é aspità ganz giut a ti l dì, ajache ie savove pu bele da pitl che fove autramënter, me l é sentì ënghe a scola, che ie fove for n pue mobbt ënghe dai autri, che te ies mesa na ëila, ie metove for su l Nagellack sun la ondles, y ie fove bele for n pue autramënter, ie é bele patì n mumënt, y po mi tati, che sambën ël fova de na familia che ie familia da Brida, y à n certo ruolo, che i fova n pue i gherc da Brida, y ne pudova nia vester efeminati, y po ovi bën po problems a ti l dì a mi pere. Ma po muessi bën dì, canche mi pere fova mort, po fovi bon de ti l dì a mi l'oma, ajache a ëila iel plu saurì a ti l dì, y a mi fra, y mi sor fova mo ganz pitla, y po ti dijovi mo nia, ma ie é abù mi coming out plutosc tert, permò cun 21 ani, y l fova nia saurì, muessi dì. Y po, ie fove autramënter, mussove ti l dì a mi familia. Y mi l'oma à bën bo patì, rati, al scumenciamënt, però ie fove bele a London, ie é bele vivù a London te chël periodo, y po me pudovi for jì inò, y uni iede canche son ruvà zeruch, po fovel miec y miec. Per fé l var rie dl coming out muessen n iede se dé ju cun sé nstëss y savëi cie che n uel. Chësta crissa de sé nstëss à Michael Prinoth fat oradecà, sciche truepa d'autra persones omosessueles. Ma ie muesse bën dì, l fova na drëta dezijion de me n jì per inò pudëi ruvé zeruch. Ie son ënghe deventà chël che son ncuei, ajache me n son jit per belau 15 ani, fove demez, che ie mussove mparé a cunëscer me nstëss tant, y po canche tu n iede ses chi che tu ies y cie che tu ues dla vita, po fovel per me ënghe dastramp saurì a ruvé zeruch inò. Sciche trueps de nosta valeda ie nce Tamara Moroder de Urtijëi chersciuda su cun la cunvinzion che l liam danter ël y ëila sibe l unich urientamënt sessuel. Aldò de chësc pensier ie l'eterosessualità la norma, chël che muessa vester. Permò jan ora per l mond à Tamara mparà a cunëscer per davëira l sentimënt de lidëza, de pudëi viver coche n uel y fé cie che n uel. Permò iló ala ntendù cie che l uel dì vester namureda. Ie muesse dì, ie ove fat l coming out canche fove nia tlo. Fove sa Nueva Zelanda lavia. Y tres chël ne ei nia ganz giatà pea cie che fova la prima reazion. Da mé ora, ala jënt de Gherdëina ti sà einfach bel a rujené. Y perchël ei ënghe fat n pue aposta, a moda nscila che canche ruve zeruch, che po duc l sà bele y che l ie belau bele zeche che ie bele da stufé belau, ajache n à po bele rujenà de chësc. Perchël ne ei nia ganz giatà pea, muessi dì, canche son pona ruveda zeruch, po fova bën velguna jënt che dij: "Opa, y stimenea pa chësc", y via y ca y su y ju. Però gran pert la persones l savova bele, l ova bele azetà, y perchël me l'é nce caveda, dijon nscila. Y rate per chëi che l fej tlo iel n pue plu rie, che coche dit, ala jënt de Gherdëina ti sà da mé ora bën bo bel a rujené, y sce ruva po sëura zeche da tel, pona ie chël n iede l tema per almanco n'ena o doves. Te chëla situazions, ulache la jënt ciaculea y desbuta povester monce, iel mpurtant che n ebe l sustëni di cumpanies y dla familia. Dijon, da mi pert ei abù la fertuna che mi familia l à azetà, ma ie cunësce bën velguni, ulache sé, nia mé de Gherdëina, ënghe magari de ziteies o nscila, ulache i genitores ne à chël nia azetà, ulache, dijon, la muta ne rejona nia plu cun la mami, ajache la mami ti à dit che chël ie na malatia o cie sé pa ie. Y sce n aud tel stories, po sambënzënza àn segur tëma a l dì, dijon, ie ove ënghe tëma a l dì a mi mami, ma pona canche n l dij, pona lascen sambënzënza ju n pëis, y da mé ora ie tlo n grum la familia, ënghe i cumpanies, dijon, i cumpanies fova ënghe nia duc che fova, boh, ce figo, fova ënghe tei che fajova po dumandes nscila, y chël sarà mo giut nscila. L ie logisch sciot che l ie nsci, ajache uniun toca da pudëi viver coche l uel, y sce n muessa se scuender, mpede pudëi mustré amor, po me sà chël zeche bën bo da desplajëi. Truepa persones ne uel nia mustré publicamënter si urientamënt sessuel, ajache les à tëma che la jënt vëije pona mé plu chësta pert dl'identità. Ma l'omosessualità ie pu mé una de duta la pertes dl'identità. Per fertuna ne cunscidrova la jënt pra Michael nia mé l urientamënt sessuel. Ie vëni udù ënghe coche Michael Friseur oder Michael psicolog, tel roba, y nia mé per mi identità sessuela, ajache, y chël ie na fertuna. Sce la sozietà scumëncia a udëi duta la persona cun si truepa carateristiches positives y si bela maniera de vester, pona possa la jënt dl'autra spuenda nce se sentì plu da cësa. Ie me la gode a sté tlo te Gherdëina, a viver tlo te Gherdëina, a lauré tlo te Gherdëina. Ie minove chël da canche fove jëunn, n pue dijove for: pudësse pu mei viver tlo, ma śën sons mefun tan cuntënt che son zeruch. Uni di rengrazie Chël Bel Die, chëi cassù, ajache é abinà inò la streda a unì zeruch a cësa. Nce Tamara se sënt da cësa te Gherdëina, ulache la lëura coche maestra dai schi. Ma la se sënt bën nce tla Sizilia, ulache la fej maestra de kitesurf. Me sënte bën bën tlo, coche dit, povester n pue ajache ormai l sà la jënt. Y ie muesse ënghe dì che me fej nia tan ora. Sce zachei me fej n cumento al didancuei, pona é la fertuna de vester tan segura de me nstëssa che dije: pu rejona, di cie che te ues, me fej nia tan ora, y me pënse, chëi à nia pudù viver si vita, che à debujën de fé tel cumenti. Cumentares y udledes stortes toca leprò pra la vita de na persona omosessuela te Gherdëina. Viver coche persona gay tlo te Gherdëina, muesse dì, ie dastramp rie, ajache te posses nia viver coche a London, te vëijes n bel ël y magari te rejones cun ël al Starbucks, oder te posses nianca permëter a l fé tlo, per esempio, ajache l ie mo nia tan azetà sciche te autri posć, sciche na zità. Po es mefun chësta websites o chësta apps, ulache te vëijes chi che ie umanonder, però ënghe iló es tu datrai jënt che ie mo nianca geoutet, y muesses mefun viver uni di cun chësta problematiches, y l ie nia tan daviert, muesse dì, l ie rie abiné ënghe zachei tlo. Ma sce no, ie me posse pa nia lamenté, vede tresora ora de val y abine pa for zeche. Nia mé ora de valeda, ma nce pra festes de Gherdëina vëijen for plu y plu nce pères omosessuei. L ie ëiles che ti compra n pëir a si nevicia da marcià de Segra Sacun, y ëiles o ëi omosessuei che se marida, suvënz te n mënder cërtl. Scebën che la Dlieja ne ie mo nia tan davierta n chësc cont, possel mpo unì a se l dé che doi nones ëiles o doi ëi acumpanieie pona defati si fioc o fiocia. L'amor ie chël che conta, y chël ne uelen nia mé viver tla vita privata, ma nce mustré sun l post de lëur. Nosc lëur, iel pu sowieso nsci che duc chisc friseres ie pu belau dl'autra spuenda, ma nia tlo tla Talia tant, ma te autri posć dl mond, ajache tlo tla Talia ie pu la Dlieja, y l ie pu autra cosses che ie scialdi plu mpurtantes. Y pu, ie posse dì, sun lëur posse vester me nstës, muesse dì. Dijon, ënghe ie son maestra de schi, y iló é ënghe mutons y mutans datrai, y sce ëi me damanda, datrai damanda pa pona n tel pitl mut: «Ah, maestra, hai il fidanzato?» Pona iló é einfach scumencià nia me scuender y a dì coche l ie, y po vëijes genau, tei ie pona n pue schockiert, dijon, autri dij: ah, ie é ënghe bele audì de chël, y chël ie ganz normal, y n pue tres chël ulëssi ënghe ti giaurì l mond a autri, che magari da cësa ora o tres scola ne l à mo nia dré giatà pea. Nfurmazion y sensibilisazion tuchëssa bele da scumencé pra i mëndri y la mëndres. Gran pert di jëuni ie nce bele scialdi davierc n chësc cont. Nscila iel nce truep jëuni che fej l coming out. I jëuni che mussëssa plu n freghé cie che la sozietà à da dì pervia de chësta tematica, ajache l ie, rati, scialdi n grum che ne se nfida nia ruvé ora. A nia vester sé nstës, ma l ie plu per la familia, i miena che i autri à n problem limpea, oder che i amici, i cumpanies à n problem limpea che n ie autramënter, ma l ie nia nscila, che n ie mé nstës for, che for genau coche l medemo, y dijësse mé ai jëuni ënghe einfach de purvé y de se lascé jì y de fé na cazzata, muessa nia for bever per pudëi pa purvé, oder ie vëije scialdi umanonder, che i magari pa bev mefun finche i capësc plu nia, per purvé oder per dì a zachei che i rata che i ie dl'autra spuenda. Muessa einfach n mumënt vester plu dialogh. Sce rujenon deberieda, sce mparon a se cunëscer, pona udons che ne son pa nianca no tan autramënter coche minon povester, y che duc ie de valor nsci coche i ie.